Masheleñi ya ka, singu za ku penta zeo za ku kupa. Ni fe masheleñi ya ka. Bona, bona, bona kuli batu ba bañata na fa batu. Ni fe masheleñi ya ka. Okay, beya munati wa ka mo. Unaona, mwenjela kwa kwela lishiyani wena. Ona kuna kina ya kumi wanga. Beya muna, ana fa, u beye munati wa ka mo. U beye mwateñi ana fa, na fa u beye. Chilinga wena, chilinga. Wati beya munati wa ka mo. Ni dwale? Ni dwale? Ni ku dwalile? Koli kama nana. Eh? Koli kamana. Beya munati wa ka mo. Chilinga pili, chilinga. Yangu fa na fansi kanye makali. Bona. Yangu fela. Beya munati wa ka mo. Uswa changa za kuseo. Chilinga, ni ka usa. Beya munati wa ka mo. Wena. Kwa nswalela fela. Wati beya munati wa ka mo. Ana fa u beye. Ano chilinga. Ebe ate ano kutwani. Bona, chwe bona, mali ya ka, cho apa ku ni fa masheleñi ya ka, zwa ku ni fa masheleñi ya ka kili kama. Chilinga. Kwa zwa ku ni fa masheleñi ya ka kili kamani. U beye ana fa, na fa, u beye. Ni ka usa kai fa, chilinga. Eh? Che uwe, ushe fo, wena wa uti ni u ka zusa kai. Ha no panga lika za no kula ku, no ka zusa kai masheleñi? Ne ni ku file, wa ziba fa. Ku ni fa kali kamani. Chilinga. Ani ale kishenye nako wa kona ku ni fa na yale. Chilinga. Ni kona ku eza kali kama ne bona kali mezi. Batu ba bañata, na fa batu tana. Na li kena nzo batu ba kwi batu, batu li kena. Kali kazi sina tuso. Zemu zenu sana kuta wa mbola andi sikili. Che, pili fo wena, wena che fo nana cwana. Chilinga fela. Si ku ichilinga, ni kwati unana cwana, ka kunanzi ku wena unana. Swala. Unana cwana. Swala pili. Uswa ni bulade cho dola kuna swala pilu. Ni ku fa fela 2 days. Simani ke ngate yo mani ku ekeleze ngate nfo. 2 days ni ku fa. Ku fumana fela. Simani u mati ni ku mata wena, mungu wa kubaya ku no mati wena. Wa ziba kuti, baba inyani. Baba inyani ba zeli kama. Ku fa ifi. Mane uswa bulade cho zeo wena. Uswa bulade cho zeo. Saidi chilinga. Wena wati ni ku fa 2 days. U utwa cwañi yeo. Njinu ku fe fela kacenu kwa yaliko likela kwali. Ke u ni fa masheleñi ya ka. Zibi to. Fumana kai, chilinga? Wena, isiñi kuli u ka fumana kai, kuna ku ni abati chozo kuli u ka fumana kai wena. Yo, u ni bwati u ka fumana kai. Na ni kuwati ni ku fa 2 days, wa fumana masheleñi ya ka, ni ka ku isa kwa police. Wena wa ni pentela wa. Nani likeza u pentela to kuni ku ni bwati abati chozo yo. Sina mula si. Ne ku sina mula. Chilinga. Mane swa wena. Si u bata ku eza cwalo. Kwa what, 2 days ni ku fa, 2 days ni ku fa yo, u utwa. Sio malinga fumana. Wena. Ha no panga lika za no pula ku ka, u ka fumana kai? Chilinga fela. Mutu we. U ka li shwela fela. 2 days ni ku file ye. Okay, okay, okay. Isiñi kuli okay, ni kwati wa lumela nja u lumela. Moni ka bone ya pili. Mo ka bone ya shwa. Wena bulanga, bulanga straight. Kana ngi mutasi ka bone. Ha ni zibi nji ni ka balance, ha ni zibi ku Mulimu. Okay, u beya na fa. Ela kuli wena, ela kuli ha u zibi ku Mulimu. Kapa ne u panganga sika u sa zibi kuli sika wa si panga, si ba cwañi. Che, ni ka u beya. Eba kwa nani angi kwa pata. U beya, ana fa, na fa u beya. Au, ni ka u beya, u ka zwa kai cwa. Ha no utwa, no ziba kuli u kona ku zwa kai? Kapa no utwa no ziba kuli u ka zwa kai? Musana kuta fela hande. Kuta hande kama. Chilinga. Che, ni kwati 2 days ha li ku file u ta shwa. Ha ni zibi hande. Wena wenga shwa, shwa. Kamata ka ko. Ensha. Na ki na Superboy ye ne mu buha, ki 50 kwacha mo ku fumaneha bene Shylock ni bene Digo World. Mu libelele t-shirt. Wena Gigi, make sure ba bele teñi kwa studio. Muta Chris on the beat. Gigi. Na ne